Ai, ndio kuna kile lumbu de kati kwa kwa ne foto nani? Hii, itwa kana. Ndio itwa kana. Ya, itwa kana. Ndio kuna isi ya retard. Itwa kana kwa bana. Ndio kuna sema mumo mumo kwa weka ndio ikadi kwa Monaco. Nchimba kamba ka kunu kana kuna Alemanha, o mwana a instituto ko nani oyo. Wale wana kwa telefoto lumbu na vile. Nani oyo? Lutina. Mono wa mono kwezia. Kiaki ne lumbu wau bakatulanga e foto. Ikia ukina. Mwana kwimbra neto. Mwana kwimbra neto. Portugal. Kanchwa, kakunu kwa telefoto, kakunu kusoma foto kana. Ya. Wa mono kabaka yo. Wa, ya, ndi kabaka ma. Kabaka, kabaka makomono. Mono wa sikubula ka ibudanga. Mimi ni kama yakana. Kakufitila zo wa muzina mama. Ya. Kati mimi ni kabaka mimi, kama kabaka mako. Wa osi idi wa. Wa osi idi wa. Ye moko ya kama ni kwete ai. Na tele. Moneka. Ngeta. Ya, sio ngadi usika kwa lubongo. Ya, ndio kideni. Pia ngadi yo. Ye musuku. Musuku. Ya musuku. Tumona nini ayo, muta mutu, papa Ngosa, tumona nini unu ku província do Zaire, ya Manza ko, Salvador. Salvador. Ikwa kwa kutumona nini, ikwa kutuka kikulu kieto. Ndai wa ndai. Yani ndo. Ndai. Kumele ndai. Mwana na ule ndo kutadanga ya, kani yeto koko. Então, saúde, mana tuwana nene, então, tu saudara. Mesmo. Ah, yeah. Yeah. Mama me. Ati zidwa nini, en direct. En direct. Emutele mwana mutima saka saka kuna nzimunu. Na kuti kwenda kuna, kuna. Mutima duku duku kwa nzimunu mwana mwana. Kisiri kali na kutu. Mala mama kuna sana ngomo mokashireta. Ame lukwila. Ino anu bila kusasa.